Juah man banta kerina Saitun, enda ibahan kami bahan sermonta guna minggu kedua i bas bulan 6 tahun 2026 enda, e me i bas bahan PA minggu tanggal 14 seh kari ku 20 Juni tahun 2026 enda. Guna sibengketi ku bas sermon enda, sipindo lebe gegeh man Tuhan, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si i Surga, guna banci reh tangkasna idiskusiken kami kerna kataNdu bas minggu enda, Tuhan, enda bahan kami bahan sermon. E maka Tuhan dage masu-masusa, Tuhan ngajarisa, gelah kai kari si banci bahan kami bas sermon enda, tuhu-tuhu banci kari nampati kami i bas ngertiken kataNdu, rikutken si ateNdu ipesehNdu man kami i bas minggu peduaken bulan 6 tahun 2026 enda. Erkuasa Kam bas kegiaten enda, Tuhan, pemena seh kari ku bas kedungenna, Kam ngajari kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ya, jadi sebagai dasar bahan PA-nta bas minggu tanggal 14 seh 20 Juni 2026 enda, e me kap i bas Roma 8 ayat 26 ras 27, jenda kuogeken, mari siikuti alu metenget. Bagenda nina katana, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda. Sebab la sieteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kersehen si la terbelasken. Dibata si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah. Sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata." Seh i jenda palas perenungenta. Ya, jadi senina ras turang i bas tengah-tengah perpulungen Persadan Saitun, gelah teridah kal kari uga kita kote ras butuh kita penampati Dibata, maka i bas awal bahan PA enda, ateku nuriken maka bas kita manusia lit kepeken sada kodrat. Kodrat nina e me kap baban geluhta. Maka kita enda situhuna manusia, kodratta e me kap keterbatasen. Terbatas gegehta. Umpamana maba baban sekian kilo terbaba kita, tapi adi berat kari, lanai kita ngasup ngangkatsa. Bage pe terbatas kengasupen terukur. Adi lalah meserasa ngasup kita ngukurisa, pitu kali pitu sidat denga. 25 kali 25 sidat denga ngukurisa sekai ulihna. Tapi adi enggo kari rumit si man ukur, lanai kita ngasup ngukurisa. Bage pe kerna kuasata. Adi reban meja bage beluh denga kita. Adi mindahken barang umpamana ku sada ingan ngasup kita. Tapi adi umpamana lit dilo Dibata temanta, lanai kita ngasup pepalemsa. Bage. Lanai kita ngasup rebanca nggeluh mulihi. Umpamana mbarenda bagi erupsi Deleng Sinabung. Lanai tertanggulangi kita. Sompal min kawah Deleng Sinabung ndai ateta, la kita ngasup. Erkiteken kuasanta terbatas. Bage pe kehadirenta terbatas, e kap kodrat ndai. Gundari banci denga kita erban sermon, tapi kenca sekian tahun pagi, mungkin lanai kita hadir bas kegeluhen enda. Erkiteken kita kehadirenta terbatas. Kita manusia kelangkaan nina. Jadi lit limitna kita nggeluh. Bage me kepeken kodrat ndai. Maka mbue hal-hal bas kegeluhen enda, la kita ngasup nanggulangisa. Mbue persoalen, la kita ngasup ndungisa. I bas keterbatasenta e me si jadi kodratta e me situhuna. Maka kita enda butuh sada kuasa. I bas luar dirinta nari erkiteken bas dirinta terbatas gegeh, kengasupen rukur, bage pe terbatas kuasanta, terbatas kehadirenta ndai, maka butuh kita sada kuasa arah luar dirinta nari si banci min nampati kita bas keterbatasenta e. Jadi, je me situhuna munculna pengertin agama. Jadi kegiatan agama e, emkap nina, kegiatan manusia bas kodratna nari ndai, i bas ia ndarami sada kuasa si banci nampati ia bas kerina keterbatasen ndai, gelah banci ia lebih berguna, ia lebih ermalem ate bas kegeluhenna, ras banci jadi pasu-pasu bas kegeluhen enda. Jadi, kegiatan agama ningen e, em situhuna kegiatan manusia ndarami kuasa ndai arah luar dirina nari. Saja bas kita kekristenen, lit sitik bedana. Sebab umumna manusia ndarami kuasa ndai. Tapi bas kekristenen berbeda. Justru kuasa e Dibata si merupaken sada kuasa si banci nampati kita, Dibata kalak Kristen, Dibata enggo ndarami kita. Ia si reh ku doni enda bas Yesus Kristus. Bage kita mbarenda enggo ndabuh ku bas dosa, mulai bas nininta Adam ras Hawa nari. Enggo kita ikuasai dosa, enggo lemah kita, si jahat nari, si la benar nari usur sidalanken. Lanai kita ngasup mulahi bana je, reh Dibata ndai nampati kita. E maka lit sitik bedana agama Kristen ras agama si deban bas proses jumpana kita ras sada kuasa si nampati kita ndai. Biasana manusia si ndarami kuasa ndai, tapi bas kekristenen Dibata ndarami kita. Jadi maka Yesus Kristus isuruh Bapa perban bage keleng atena doni enda, termasuk kita. E maka iberekenNa AnakNa si tonggal, gelah e reh ku tengah-tengah kegeluhenta, Immanuel, maka ise kari tek man Anak e, la bene tapi dat kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Jadi bage me situhuna, bas perikop bahan PA-nta sekalenda, maka nina ndai jenda, adi bas Roma 8 enda secara keseluruhen lebe, bagenda. Alu kerehen Yesus Kristus, i bas Ia ngorbanken diriNa nebusi kita. Bage pe i bas iajarkenNa firman Tuhan si man ikutenkenta bas kegeluhenta. Je kita enggo jadi anak-anak Dibata mulihi. Ipulihken keberadanta bas keberdosan nari ndai, enggo statusta sebagai anak Dibata, terlebih-lebih i bas Kesah Si Badia si nampati kita reh, maka enggo berkorban Yesus Kristus, ajariNa kita bas Kata Dibata, reh Kesah Si Badia nampati kita, je statusta sebagai anak Dibata pulih. Maka warisen Kerajaan Dibata pe pagi banta kap. Saja bagenda, bas Roma 8 enda ituriken, maka aminna pe statusta sebagai anak Dibata, la kita luput i bas erbage-bage kiniseran si niadapi kita. E maka ula kari mamang ateta. Adi umpamana bas anak kutanta, temanta sada kuta, temanta sada gang, sada perpulungen, umpamana bas masyarakat, ia la erkiniteken. Kita tutus erkiniteken. Radu-radu kena kiniseran. Ia pe kena perbeben, kita pe kena. Jadi banci kari nungkun bas pusuhta ninta, "Kai dage gunana aku sebagai anak Dibata, adi radu seri kang?" Ia pe kena kiniseran, la pe ia erkiniteken, aku pe kena. Ia pe banci kang sukses. Kita pe banci. Jadi kai bedana? Jadi bage me situhuna, maka i bas Roma 8 ayat 22 pe jenda katakenna maka kerina si ciptaken Dibata, kerina makhluk nimai janji penyempurnan keselamaten e kerina radu-radu kelsehen bagi penggejapen sekalak nande nandangi mupus din. E maka, i bas nimai kesempurnan keselamaten, gia ndai statusta sebagai anak Dibata ndai, kita pe bergumul bas kiniseran. La luput kita bas kiniseran. E maka saja, kalak si la erkiniteken ras kita si erkiniteken, radu-radu kena kiniseran gia, kita isampati. Kita ndai itebusi alu kematen Kristus, iajari erdalan bas Kata Dibata, uga kita pentar ngaturken kegeluhenta, bage pe isampati Kesah Si Badia kita. Seh maka menang kita, lit pengarapenta. Jadi, em situhuna bedana. Jadi, bagem bas perikop enda pe ndai ikataken, kita sebagai Saitun, tentuna umurta enggo lanjut, enggo minimal 60 tahun e ku das. Gegehta enggo berkurang, bas keterbatasen gegeh ndai. Daya pikirta pe enggo reh kurangna, fisikta pe reh kurangna, enggo melduk nahe, kurang pemegi ras si debanna. Bage pe mungkin bas kapasitasta, jabatenta si gelgel pe lanai bagi si mbarenda. Bage pe tah mungkin uang masukta pe bage, ras bas kerinana. Jadi enda tetap berlaku. Kodrat ndai mungkin ndai pe terbatas, enda bukan lebih terbatas erkiteken kita enggo metua. Jadi bas si e penampat i bas luar dirinta nari ndai emkap kerehen Jesus Kristus, Immanuel, pengajaren bas Kata Dibata, nandangi kita Saitun si mereken gegeh rusur arah firman Tuhan, bage pe arah Kesah Si Badia. Enda jadi ulu penampatta. Makana, aminna jumpa gia kita kiniseran, la kita talu. Mengerti kita bahwa kemenangen e enggo nimai kita. Alu bage lit sukacita. Aminna gia, umpamana bage ndai, i bas si debanna, ekonominta, gegehta, pemikirenta, erbas pendahikenta sada dahin, enggo reh kurangna gegeh, tetapi bagenda kita tetap mengerti bahwa Tuhan reh nampati kita bas kekotenta e. Jadi endam kepeken jadi keriahen bas geluh sekalak Saitun, lit sada kuasa si erkeleng ate nandangi kita. Lit sada kuasa si mbelin, si tuhu-tuhu perduli ia nampati ras pegegehi kita bas kekotenta, emkap Dibata si tandai kita bas Jesus Kristus, Bapa, Anakna Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, si e jadi pergegeh bas tengah-tengah kegeluhenta enda. Jadi alu bage, kita tetap jadi pasu-pasu, janah meriah ukurta bas keterbatasen ndai, sebab kemenangen e jadi sada kepasten adi kita ernalem ku si nampati kita enda ndai. Jadi bagem senina ras turang i bas kita persadan Mamre, kita tetap bersukacita, bagi kataken Paulus, aminna gia dagingku reh burukna, tapi i bas kegeluhenku, pertendinku, tetap semakin menyala erkiteken kueteh. Lit sada kekelengen, lit sada kuasa, lit sada perkuah ate si nampati aku, guna menuju kemenangen si janjiken Dibata nandangi aku. Bagem bas pusuh terbanca kita tetap bersukacita. Ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Pengasup dage kami ngalokenca, ngertikenca, maka i bas kodrat kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas keterbatasen kami enggo berumur kami, bas kerina kekurangen-kekurangen, asa si gelgel bas gegeh, perukuren, kengasupen kerina. Enda la ngkurangi keriahen kami erkiteken igejap kami. Lit sada penampat si erkuah ate dingen mbelin kuasaNa i bas nampati kami menuju kemenangen si janjiken Dibata. Pengasup kami ngertiken si enda ncikepsa, sebab bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, kami ertoto pengendes bandu. Amin. Bagem dage kerna sermonta, tambah-tambah si lit bas kam bas pusuhndu, enda kari Tuhan masu-masusa. Amin.